کہتے ہیں، اچھی کتاب سے بہتر کوئی دوست نہیں۔ اکثر اسی اچھے دوست کی تلاش میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے۔ کتاب پڑھنے والے کو آجکل کے مہنگائی کے دور میں اگر سستی، نایاب اور معیاری کتابیں میسر آ جائیں تو سودا مہنگا نہیں۔ خضدار آزادی چوک پر کتابوں کا اسٹال لگایا گیا ہے۔ بک اسٹال پر نوجوانوں کے ساتھ ساتھ بڑی عمر کے افراد بھی دکھائی دیتے ہیں۔ یہ رش کاروباری طبقہ نہیں، بلکہ کتاب دوست انسانوں کا رش ہے۔ انچوش کہ شما سرپد ئے، بساک ءِ نیمگا بلوچستان کتاب کاروان ءِ نام ءَ تیوگیں بلوچستان ءَ کتاب اڈ دیگ بوگ ءَ ایں۔ ہمے درگت ءَ مرچی خضدار ءَ کتاب ہم اے میلہ ءَ برجم ایں و مرچی آزادی چوک ءَ برجم ایں، باندا کرک ءَ و پونشی زہری ہم برجم ایں۔ نوں ما کلیں خضدار ءِ لس مھلوک ءَ را گوشگ لوٹیں کہ بیا ہاں کتاب میڑا بہر بزوراں و علم و زانت ءِ ہمک جند ہستیں آئی ءَ دیما ببرنتیں۔ خضدار اٹی کرے دونو اسہ پروگرام اس انعقاد مریک، ہراٹی نم اسہ فیمیل کرے بک اسٹال اس خلیرہ۔ دا اسہ بھاز جوان عمل اسے، شعور آگاہی کے خواننگ کرے اسہ بھاز زبردست و انسان نا کرے نالج ء گین کننگ کہ کرے۔ بک نی اخس خوانسا کیسہ، ہموخس کرے نا نالج کرے بوسٹ اپ مرسا کائک۔ اسہ دا بھاز جوان عمل اسے کہ خضدار اٹی کرے دونو اسہ گڑاس کرے برسا کیک مونی، دا جوان آتے کرے دا گوازی، دا نشہ، دا ایلو غن سیٹ کننگ کی کرے کتاب کرے اسہ بھاز جوان عمل اسے کہ انسان دادے کرے ہرفے اور مونی ہم کرے دادے پین تہ ہم پارسا کے اور کوشش کے دونو اسٹال ڈیلی بیسس تو مننگ کننگ کپک، ویکلی مرے یا منتھلی مرے، لیکن دونو اسٹال اخس مرسا کے ہموخس جوان ہے، بہتر ہے۔ خضدار زون، خضدار بساک زون چار دے نا بک اسٹال خلنگ نا اعلان ء کرینے۔ او اس دے کرخ ٹی، اس دے زہری ٹی، او ارا دے ہنداڑے خضدار ٹی اعلان کریسس خلنگ نا۔ اسہ دے پبلک لائبریری نا مونا خضدار ٹی بک اسٹال لگا، او اینو ارٹمیکو دے داڑے آزادی چوک آ بک اسٹال برجا ء۔ او اسہ دے اس کرخ ٹی مروئے، اسہ دے اس زہری ٹی بک اسٹال لگوئے۔ مخلوق کن بھاز بھلو گڑاسے، انتئے کہ داڑے ہمو کتاب آتے با کیرہ ہراکہ بلوچستان آن بیدس عام مارکیٹ آتیٹی با مریرہ، ولے داڑے دا کتاب آتے ہلنگ یا مارکیٹ آتیٹی پٹنگ بھاز مشکل ء۔ گڑا دا ننا مخلوق کن، ننا راج ئنا ہر چناک ء شعور انگا بھلو اسہ کاریم اسے کہ اوفتے کتاب داڑے آسانی اٹ ملنگ اٹی ء اور بریرہ تینکن کتاب ہلیرہ و خوانرہ، شعوری حساب آ ہر گڑا نا اوفتے آگاہی ملک۔ کتاب انسان کی بہترین دوست ہے۔ کتابوں سے دوستی رکھنے والا شخص کبھی تنہا نہیں ہوتا۔ کتاب زندہ قوموں کے عروج و کمال میں ان کی ہم سفر ہوتی ہے۔ رپورٹ، مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔